Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо бийцина болуш болу хаварижаш, цара дуьххьара дӀадолийна долу къамел, и къамел ду цара дӀадолийнарг. Тахана болуш болу ваххабисташ, хаварижаш, тӀаккха ИГИЛ бохуш болуш оцу Делан мостагӀаша а хьадалош дерг и Къуръан аяташ хьа а дахкош, светский государствехь Ӏен мегаш дац, Къуръанаца цигахь хьукам деш дацахь, уьш керст бу, царна тӀехь бухахь берш керст бу бохуш цара деш долу хьукма цу хенахь хаварижаша дина долуш долу хьукам ду. Ибн Ӏаббасо церан къамелана ша дуьхьал ваханчу хенахь цу меттехь, цара шега и Къуръан аят хьадалийча, цо аьлларг хӀун ду? بسم الله الرحمن الرحيم. «يحكم به ذوا عدل منكم». Цхьа Къуръан аят далийна, цо хьукам дийр ду шух болчу нийсонан дайша. ШолгӀа Къуръан аят далийра цо: بسم الله الرحمن الرحيم. «وإن خفتم شقاق بينهما». Яра Ӏуьллу зудчунний цӀийнан ден барт эгӀначу меттехьа, цу меттехь далийна ду яра. Шу кхераделлехь а цаьршинна юкъа къастарна. «فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها». Аша вахайта аша кхел йийр йолуш верг, цунна охьлу нахах, кхел йийр йолуш верг оцу зудчунна охьлу нахах. «إن يريدا إصلاحا», нагахь санна и шиъ валахь лууш барт таба, «يوفق الله بينهما», Дала тавфикъ лур ду хьуна, ницкъ кхачийтур бу хьуна цаьршинна юккъехь. Кхузахь вайна хӀун гуш долу, оцу шина Къуръан аятехьа Дала, масала, Къуръан чохь ша окху хӀуманна хьокъехь хьадеана хьукам дац, делахь цара вовшийн дага а бевлла, цу хӀуманна тӀехьа шайгара дӀа маслахьата царна хьукам дан мегаш хилар, бакъо хилар, и меттигаш хилар, Къуръан чохь Дала бакъо елла хилар, и хьагуш доккху Ибн Ӏаббасо. И хьагуш даьккхичи, оцу Къуръан аятах лууш дерг и ца хилар гучудолу иза тӀаккха. ХӀунда аьлча нагахь санна Дала доссинчунца хьукма а ца даш, масала, цигахь лууш дерг Дала доссинчунца хьукма а ца даш, ахь кхин хьукма ма диннехь стаг керст волуш валахьара, тӀаккха хӀара Къуръан аят нисси цунна дуьхьал доьдуш ма ду, хӀунда аьлча кхузахьа къонахашка шайгара дӀа хьукам дан бакъо луш, тӀаккха ши Къуръан аят ду иза. ХӀара ши Къуръан аят ду Ибн Ӏаббасо дуьхьал даьккхинарг оцу хаварижашна. ХӀара ши Къуръан аят ду цо дуьхьал даьккхинарг. Оцо хӀун гойту, тохара вай охьабагарбина хилла болуш болу оцу асхьабаш а, табиӀинаша, царна хьакхеттарг хӀун ду, оцу Къуръан аятах лууш дерг хӀун ду, доссар бахьана хӀун ду цунна? Керстанийн хьокъехь, Къуръан хьукам къобал ца даш болчунийн хьокъехь, Къуръан хьукман царна хьукам ца дар бохуш дерг, эрмалойн динехь, жуьгтийн динехь болуш болчунийн хьокъехь а, и Къуръан аят доьссина хилар. Иза хьагуш доккху цо. ТӀаккха цара дуьйцуш дерг, цара даш долу такфир, цара бусалба нахана тӀе керст бу бохуш цӀе кхоллар, иза харц хилар, оцу Къуръан аят чуьра и хьукам арадолуш ца хилар, дӀахоуьйтуш ду хӀокху Ибн Ӏаббасо дина долуш долу яра къамел.